Màté lèga 16 trutu 13 kèní 23 yv́ng Pitaí Kristu vchá ngò lòng svng mùngkà yv́ng tá lúnshì we tvrà vle. Yesuí lv̀mborì kaq vsvng í ngà kaq kagǿ íe wa nø shø̀nò ma wa nø røtut dvtø̀ lv̀mborìí kadø tá nò ma wa nø, tiqmaqí nø tiqlup sìshú pè Yohan íe wa nø shø̀nò, tiqmaqí nø Eliya íe wa nø shø̀nò, tiqmaqí nø Jeremiya íe wa nø shø̀nò, tiqmaqí nø nà nø kadø tø shúrì taqkèní tiqgǿgǿ íe wa nø shø̀nò wa nø lv̀mborìí vtá nò lòng svng tá lúnshì. Wedø í we dvtø̀ taq Yesuí lv̀mborì kaq í nìnø namaqí nø ngà kagǿ èlv́nshà ma wa nø røtut dvtø̀ Pitaí Yesu kaq kadø vtá nò ma wa nø, nà nø zúnshì pè Gvray Gvsvng angcè pè Kristu wepè ni èíe a lòe. Yesuí àng kaq Pita kaq vtá nò nø, Bayona Simone, nà nø ishut lúnlv́m èíá mì wa nø Yesuí vtá nò mùngkà kaq tiqní o. Mùngkà yv́ng røtut we tvrà íe. Yesu kaq, Yesu nø Kristu wepè nø kagǿ íe wa mekaq vsvng í vnàí táò rvt nø shø̀nò mvdv̀m vdè nøt nvrø̀m taqkèní, nøt nvrø̀m vdùng taqkèní Yesu kaq vtá nò lòng nø téwà vpø̄e, téwà rénge wa mekaq nøngmaq tá lúnshì. Pàwà lamv̄n nìnø vsvng í nø ayøp yapè nø tiqlup sìshú pè gø wa, Eliya gø wa, Jeremiya gø wa, kadø tø shú tiqgǿgǿ gø wa wa nø dvgárì í nø mvgàng yv́ngkèní wedø àngmaqí táò dø shø̀nò tvrà íe. Inìgø Pitaí vtá nò lòng nø lv̀mborì taqkèní Pitaí vtá nò lòng nø, àng nø Yesu nvng tiqrá vl nø àngó nøt nvrø̀m taqkèní Gvray kaq shóngshì we, kv́mshì we nøt nvrø̀m taqkèní vtá nò lòng mv̀ng íe. Wemè nø Yesuí røtut mekaq vtá nò yv́ng jò we vpshè íe wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we, dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq nøt nvrø̀m taqkèní Yesu nvng tiqrá vl nø Yesu kaq nøngmaqí vtá nò lòng nø jò we tvràrì, ishut ègv̀n lónò tvràrì mv̀ng íe. Dvgárìí, vsvng rìí shø̀nò rvt nø nøngmaq Yesu kaq vtá nò mvdv̀m vdè nø Yesu nvng Yesu ó dvrá kaq cv̀n døng we Gvray kaq shúngshì rvt nø Gvray kaq dvtá nò tvràrì nø téwà vpø̄e wa mekaq shá lúnshì we tvrà íe. Vnísì yv́ng nø Kristu wepè Yesu nø nøngmaq dvpvt kadø gvp kadø í we dvtø̀ taq gø Kristu nvng Kristu vkàngpè Gvray wa íe wa mekaq dvdv̀m lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq dvshà mvhøt vhǿm we dvtø̀ taq Gvray nø nøngmaq kaq màshvlá wa nø shø̀nshá we dvtø̀ rì gø v̄le. Inìgø wedø kadø í we dvtø̀, dvshà mvhøt vhǿm we dvtø̀ taq inìgø, pyo we dvtø̀ taq inìgø, aomin we dvtø̀ taq inìgø, kadø í we dvtø̀ taq inìgø Kristu nø kadø gvp inìgø nøngmaq dvpvt Kristu íe. Dvtø̀ shvngbe yv́ng vkàngpè nø nøngmaq dvpvt vkàngpè chutchv́ngpè mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq nøt nvrø̀m vdùng taqkèní jø̀ngjǿng dvtánshì we, kv́mshì we lòng nø jø̀ngjǿng ishut ègv̀n lónò tvrà íe wa kaq yamukà taqkèní dvdv̀m lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà